Adishatz a totas e a tots, que soi encantada de vos arretrobar aué entà un eveniment de qui's debana ena vila de Tulle, en Corresa. Tà la quatau annada, la vila de Tulle qu'organiza Balad'òc, un hestau 100% en occitan. Pendent quate dias, ua programacion eclectica vos ei prepausada, dab projeccions, concèrts, exposicions, dedicaças o enqüèra passejadas. Que vos prepausi d'anar descobrir lo programa d'aué de tira. Qu'èm aciu au còr deu mercat de la gara e darrèr jo se debana un platèu ràdio dab Bram FM, lo GRAL e las ràdios associativas deu Carcin e deu Lemosin, que vam anar escotar un drin çò qui's ditz. Incroyable aussi. On salue les amis d'ÒC Tele qui sont venus nous faire un petit coucou aussi aujourd'hui. Ils seront là toute la journée. Merci ÒC Tele d'être là. On se quitte avec lo musicaire. Quau èra l'objectiu d'aqueth platèu de ràdio, qu'èra un rassemblement de las ràdios? Alors qu'ei un rassemblement de la ràdio associativa, enfin, desjà existe lo gropament de la ràdio associativa libra en Lemosin e Perigòrd, donc qu'ei un partenariat que nos avem coma Balad'òc. E puis en plus, i a de la ràdio deu Quercy, deu Lot, que son qui e que participen a aquesta emission. Ben, qu'ei un biais de far viure la lenga sur tota nòstra ràdio, de far descobrir e de far un platèu entau de doas oras que permet de parlar un pauc de tot, d'aver de nombrós invitats e de far viure la lenga sur lo marchat enguera, perque qu'ei un public que participa au desvolopament de la lenga. Aquí, ben, fuguèrem convidats per los organizators de Balad'òc. Donc la Calandreta, la Dominica Decamps, qu'a revirat lo Petit Nicolau, ei venguda per parlar de son mestièr de reviraire. Aquí, après, venguèt a Lire à Limoges per dedicaçar son libre. E donc me parlèt de Balad'òc. E la gent de Balad'òc, los organizators, nos an dubèrt la pòrta per venir auei. La Federacion deu Lemosin, per la Calandreta, a nomàs efectivament una sola escòla que se tròba a Limòtges. Auriam enveja de ne'n far una autra en quauque luec mai sur lo Lemosin, mas que si la Calandreta de Limòtges dispareis, quò serà pas mai possible. La literatura qu'ei tanben a l'aunor aquesta annada en Balad'òc dab un encontre dab Dominique Decamps e ua conversacion bilingüe animada per Monique Sarrazy. Sei traductritz dempuei las annadas 2000 e aviá començat per dau trabalh que m'avián demandat justament lo CAPÒC de Pau. E après, finalament, quò s'amplifièt, tot lo monde voliá far de la revirada. E aura ne sei arribada qu'ei far la revirada dau Pitit Nicolau en lemosin. E quò ei lo darrier d'una colleccion de traduccions que son estadas fachas dins diferentas varietats d'occitan. Puisque i a lo gascon, i a l'auvernhat, lo niçard, lo provençau, tot aquò. E lo lemosin fuguèt lo darrier que avèm presentat a Limòtges i a un mes. Lo monde van cercar quauquarren mai darrèr la revirada. E finalament, coma disiá Anna Goscinny, qu'ei pas lo Pitit Nicolau que pòrta quauquarren a l'occitan, qu'ei l'occitan que apòrta quauquarren mai de pus fòrt au Pitit Nicolau, qu'ei vrai que la lenga pòrta quauquarren de mai a aquela òbra qu'ei super coneguda, de vrai, mas que vai tornar viure justament per l'ensenhament, belèu per los enfants de las escòlas de la Calandreta en occitan. Sei contenta de venir aquí, perque ai auvit parlar de Balad'òc, segur. Que sovent, aura lo monde me convidan aquí, alai, e qu'ei totjorn un grand plaser que li vau, perque que permet, qu'ei un biais de far viure nòstra lenga. E nòstre lemosin, i a beucòp de monde que saben pas qu'en Lemosin, en Sunhau, en Lemosin, dins lo nòrd, parlan occitan. Me fan sovent lo repròche d'èsser un escrivan deu passat. Me rapèle de monde qu'an vescut, deu monde qu'èran pitorèsques. E degun pus ne'n parla, que me fai de greu, e donc aime beucòp parlar d'ilhs, çò qu'aime far qu'ei deu portrait deu monde qu'ai conegut. Pendent dus mes, la mediatèca Eric Rohmer qu'arcuelh ua exposicion qui s'intitula Sorcellerie et culte des fontaines en Limousin. Aquesta mustra, prepausada per Marie-France Houdart, que balha a descobrir los rites e las practicas magicas de Corresa, coma per exemple las vertuts de las hons o enqüèra las figuras de las recomendaires. Pas de hestau sense la tradicionala passejada contada, que vam de tira seguir a Sébastien Pejou tà tot saber sus la Corresa. Qu'ei tots los jorns que parle nòstra lenga, si qu'ei pas coma daus copens, quò sirá sur la scèna de teatre, quò sirá dins l'emission de ràdio, o ben dins un article que pòde escriure aura per la vila de Limòtges. La lenga ei presenta tot lo temps, per lo nom dau vilatge e per lo nom dau riu e nos vam parlar de l'aiga dins quela balada, qu'ei l'ocasion de parlar de tot quò, efectivament, ouais, mièma dau jeu, de tot ce que podem trobar lo long de la Corresa, ti. Ua beròia jornada coma aquesta ne seré pas completa sens acabar lo dia dab concèrts e un bal trad. Au ser, l'animacion qu'ei assegurada per la Malhada Malemortina, los Goiats del Portin, le Pintou en Vadrouille e Anem Duo, que vos vau har entrar au còr de la hèsta e que vos disi a plan lèu sus ÒCtele entà descobrir amassa un aute eveniment.